نوعد جميع عوائل الشهداء بالشمال السوري قدر الإمكان، نشتغل أول شي من أجل تنظيمهم، وثاني شي من أجل حل مشاكل اقتصادية لجميع عوائل الشهداء، مو بس تل حميس. نحن عندنا أكثر من 11 ألف من عوائل الشهداء. طبعًا نحن وعدنا الشهداء أن ننظم عوائل الشهداء ونحل مشاكلهم قدر الإمكان. زوجة الشهيد وعندها أربع أطفال، يعني مساعدة لواحد منهم، يعني مجاملة على الأقل، يعني اصرفوا لي لو شهر واحد، شهر واحد ما صرفوا لي. البارح بيتي شالته العاصفة، صار لي من رمضان لحد يومي هذا وأنا أقدم طلب، أقول مشان البيت يساعدوني عليه. لحد الآن ما في شيء. لسه عندنا الموضوع هذا والموضوع هذا والموضوع هذا، لحد الآن لسه ما سووا شيء. يجي برادات، ناس تجيها وناس ما تجيها. طبعًا يصير تحسس. الشعب في هذا كله اللي يسمعني يصير تحسس معاه. يعني بيت يجي، تجي أم الشهيد الثاني، أم أحمد العمري جات براد، أنا ما جاني. طبعًا مع احترامي لكم، الغلط غلطكم أنتم. لازم يا يجي للشهداء كل، يا ما يجي. يا ما يجي.